Sekarang kita so sampe di kennel yang ada di Kakas, kennel pitbull. Kennel apa depe nama ini, brother? Israel Pitbull Kennel. Oke, brother siapa ini? Salam kenal dulu, Rian. Brother. Ini brother Rian, ya, brother Rian. Kita brother Popo, ya. Ini konten grebek kennel pertama yang kita bekeng, dan yang pertama kita bekeng di Israel Pitbull Kennel. Israel Pitbull Kennel. Total dogi di sini ada berapa? Ada 10. Jantan ada? Empat. Jantan ada empat. Wow, torang review satu-satu ya. Pertama ini, ini yang dari tadi kita pe mata tertuju. Ini pertama, ini penghuni baru ini, Bos? Iya, baru 4 hari. Baru 4 hari di sini? 4 hari berarti, oh, umur berapa ini? Ini umur 2 bulan lebih sih, Pok. Ih, baru 2 bulan. 2 bulan lebih. Ini kalau di pitbull, depe warna apa dong ja bilang ini? Lilac. Lilac? Lilac. Tricolor, tricolor berarti? Iya, tricolors. Lilac. Ini dari kennel Bitung. Bitung, kennel apa? Owner Alan Mandak. Alan Mandak. Pasung sih ini. Oh, betina ini, kan? Iya, betina. Oh, betina. Ini, oh, berarti jadi penerus di kennel sini ini, ya? Iya, penerus. Oh, depe mata, coba lia kwa depe mata. Oh, lucu pisan depe mata. Kalau menurut Tobi yang pakar pitbull, dia bilang snake eye sih kalau mata begini. Oh, snake eyes. Nama? So ada nama ya, brother? Azura. Azura. Tapi di sini bukan cuma satu anjing yang tricolor. Kenapa ada satu orang ke? Oh, ini dulu. Ini yang so Nah, ini yang pejantan pertama di sini. Pejantan paling pertama? Iya, anjing kesayangan di sini. Anjing kesayangan? Iya. Umur? Umur so mo 3 tahun. So mo 3 tahun? Iya. Ini tuh Anubis. Anubis, toh? Yang Anubis. Tison pe papa dari Popo. Tison pe papa. Jadi kita pe anjing, ternyata depe papa juara-juara. Depe prestasi apa ini, brother? Body contest. Body contest. Juara itu, itu juara? Ya, juara waktu papi. Oh. Kalau so dewasa, dia dapat juara tiga di Minut. Juara tiga di Minut. Umur berapa ini? So mo 3 tahun sih. So mo 3 tahun. Wih, depe kalung. Boleh berapa depe kalung? Rupa mahal itu. Tapi ta so ganti nama Konan, kwa. Oh. Mar orang-orang kebanyakan cuma tahu Anubis. Anubis. Iya. Oh. Tapi kalau di sini torang panggil-panggil Konan. Konan. Ini depe warna apa ya kalau dong ja bilang ini? Red tan, tricolor. Red tan, tricolor lagi. So berapa, ini kalau bapacak biasa ja minta berapa? Kalau ja pacak pa dia? Kalau normal sih biasanya, Pok, kalau cuma kenalan begitu, ya paling 3 juta. 3 juta. Tapi kalau nggak kenal, paling ya 5 juta. 5 juta begitu. Jadi, kalau mau suka bapacak deng Anubis, torang kenal dulu supaya murah. Kenalan dulu. Oh, ini yang depe anak ini? Iya, itu depe anak yang ini. Uh, 11 12 ngoni lia. Yang ini, depe anak yang ini baru berapa tahun ini? Ini 1 tahun bulan depan tanggal 20. Bulan depan, ya? Iya, 23. 1 tahun. Sama sekali dua pe model, ya? Sama-sama ada lidah, Des. Iya. Depe nama sapa ini? Queen. Win? Queen. Queen, Queen. Oh, cewek, parampuang dia. Biasanya depe pakan di sini jaga kase apa biasanya? Kalau untuk papi, biasanya kita country, country, profesional atau bully power. Baru tu bully power. Antara tiga itu, eh? Iya, oh, kalau dia masih papi, Pok. Paling dari umur 1 bulan lebih, kita se berhenti paling mentok dia 7 bulan. Paling mentok 7 bulan pakai dog food. Baru se berhenti pakan, yang ganti lebih murah. Ganti yang lebih murah, iya. Supaya katu, beban tuh kalau kita lia barasa sana, masa kita makan nasi deng telur, anjing makan yang 680 itu, gitu. Mar kita lia ini ada husky juga sana, eh. Dari pa Om Boots itu, Pok. Ini tadi pa Om Boots katanya. Om Boots. Nah, pa Om Boots pe anjing, eh. Ini baru umur berapa bulan ini, brother? Nice. Ini kalau nggak salah, oh, so lupa tanya ini kita, Pok, kalau pa Om Boots berapa bulan ini. Mar pasung sih ini dari pa Om Boots. Lengkap surat kali. Lengkap surat ini? Iya. Om Boots boborage ini. Jantan betina ini, brother? Ini betina, Pok. Betina, ya? Candy. Candy depe nama. Gula-gula. Candy. Torang lanjut. Om Boots. Kenapa Om Boots pe anjing, eh? Om Boots mau ambil ulang? Kalau Om Boots mau ambil ulang ada harga nggak, brother? Om Boots ada kasih harga spesial katu. Harga spesial ini, eh? Pertama deh, Om Boots. Om Boots lagi lalu, Pok. Oh, main pitbull? Pitbull. Ah, pertama pitbull, Om Boots. Oh, baru? Husky. Baru husky. Baru pitbull se kaluar itu. Next, torang review mana, eh? Oh, sana jo, yang itang sana. Yang itang. Let's go. Oh, ini yang dekat ini. Nah, kalau yang ini, depe warna sama juga ini, triko atau Iya, triko. Sama? Triko. Ini kan ini depe tanta, Pok. Oh, ini depe papa yang? Anubis. Oh, Anubis lagi sama. Depe mama? Depe mama Asuri. Asuri sana. Oh, ini jantan. Ini jantan. Ini depe kuli mera-mera karena kiapa ini, brother? Rata-rata kalau anjing putih so, Pok, bagini sih dia. Oh, rata-rata memang anjing putih bagitu, ya? Ini ada ba tik-tik sih dia, warna. Nda, depe mera-mera ini. Oh, iya. Nah, kayak albino tuh orang, Pok. Oh. Ini umur berapa bulan? Sama dengan sana, semua 1 tahun. Kaka ade dorang. Mar dari postur beda, no. Iya. Sana lebih gode, gode sekali. Lebih papa dong. Ini rencana lagi untuk kennel lagi? Ya, nda. Atau mau jual? Ini kalau harga cocok? Orang so panjar sih, Pok. Orang so panjar? Oh. Orang mo datang ambe. Orang mana yang ambe? Tondano. Orang Tondano. Oh, dekat-dekat sini juga? Iya. So lebih dulu akang, jadi ngoni mo bli ini so nimbole, so orang so panjar. Memang ini kennel depe lapangan luas skali, jadi sadap mo ika-ika anjing. Kalo pa ta pe rumah kan ika sadiki, motor mo lewat. Ini jantan. Eh, jantan. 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 Umur? Umur kayaknya so 4 tahun ini, Pok. So 4 tahun, eh? Depe nama? Thor. Beda dong. Kalo Thor pa ta pe rumah kan kampung to. Kong so demodex. So setengah mati, so tua. Ini Thor, eh? Thor. Thor. So banyak juga depe anakan sini. Ini kebetulan baru belum 1 tahun ke kita ini. Oh, baru umur 1 tahun da adopsi pa dia. Iya, ini anjing dari Bapak Dewan yang di Minut. Pak Dewan Minut punya lalu. Oh, ya, ya. Depe warna apa ini? Depe warna? Triko lagi? Ada bilang triko, ada bilang nyanda triko ini, Pok. Tapi dorang lain kali bilang triko karena ada tan di sini. Tapi nda tau juga sih, Pok, kita. Trakos tuh. Ini ada, kalau ada datang bapacak boleh juga ini? Iya, ada. Tapi kebanyakan ini cuma bagi hasil. Oh, cuma bagi hasil. Iya, bagi hasil ini. Oh. Ini baru-baru 2 minggu lalu orang se pacak. Orang pacak, bagi hasil. Iya, bagi hasil. Jadi for ngoni yang mo suka pacak ngoni pe anjing, tertarik, nanti depe detail, depe model, nanti ta pe kameramen ambe depe detail tuh, karena ta pe kameramen kok dia pecinta anjing. Kebetulan kok dia ada anjing mar baru 8 bulan, betina. Mar bukan dia punya. Apung depe nama, anjing punggu. Kalau ini ya, Anubis pe anak lagi? Iya, depe anakan selama kita breeding, depe anakan kalau menurut kita paling bagus dia. Ini? Ini. Kita pikir sama deng sana, oh beda katu, sama skali dorang. Kalo menurut kita dia ini, Pok, kayaknya mo lebe besar lebe dari Anubis. Ini dia? Iya, karena baru 1 tahun saja, tinggi, so lebe tinggi dari Anubis. So lebe tinggi? Iya. Kepala juga kayaknya so sama. Kayaknya mo lebe sedikit lah lebe besar. Tiap hari memang jemur, tiap hari? Kalu kita free, kita jemur. Free, oh. Tapi dorang so neto 1 minggu tiga kali paling. 1 minggu tiga kali? Jemur mandi sama. Jemur mandi. Tapi kalau kita free, hari-hari. Cuma pake air biasa atau ada pake air khusus? Kita kerja pake Sunlight ya, Pok. Sunlight? Sunlight. Bersih bersinar, bersih bersinar, no. Sunlight. Ini umur sama lagi dengan itu? Sama, sama, 1 tahun. Nyanda rencana mo jual ini? Nyanda. Nyanda. Harga berapa pun? Nyanda, Pok. Oh, 30 dong, lapas tuh. Kalau 30 goyang, goyang Bapak kalau 30. So ta lebe skali kok, Bapak, kalau 30. Kurang anjing begini. 20 saja so ta lebe skali. Anakan Anubis paling mahal jual harga berapa? Oh, yang orang Itali beli sih itu, Pok. Orang Itali beli? Harga berapa? Itu dia beli satu kali tiga kok, Pok. Tiga satu kali? Tiga. Paket dia beli? Iya, ada depe foto. Situ. Tiga waktu itu diambe 28. 28? 28 juta, tiga ekor. Uang muka Sigra itu. Sebenarnya sana, Pok, dia tawar 12 juta, tapi waktu sana? Waktu, oh, waktu dia puppy? Masih puppy, dia yang paling bagus sekali, dia paling besar sekali. Oh ya? Dia yang paling besar sekali. Oh, depe mama pa ini kan? Depe mama. Iya, depe mama Asuri. Nah, torang lanjut. Jadi, anakan-anakan ini depe mama ini, toh? Iya, yang tiga tadi, Pok. Putih, tiga ini. Yang retan dua sana. Depe mama ini. Iya. Nah, kalau ini hasil dari breedingan mana ini? Ini hasil breedingan dari Bitung juga. Dari Bitung lagi, sama lagi, yang Alan atau bukan? Bukan, dari pa Om Weldy, senior. Om Weldy? Iya. Senior-senior di pitbull dorang. Depe warna apa ini, dong ja bilang? Depe warna, kalu ada yang bilang kampek, ada yang bilang lilac, Pok. Oh. Mirip-mirip dengan yang sana kan, yang kecil sana kan? Umur berapa ini, brother? Ini 2 tahun lebih, Pok. 2 tahun lebih ini. Iya, so mo paling. So berapa kali apa? Dua kali beranak. Satu kali depe anakan mati semua. Oh, yang waktu pertama depe anakan mati semua? Oh, nda, yang kedua, so kedua. Mati semua? Iya, keluar berapa? Keluar satu, sisa kurang da bawa di dokter, se keluar. Oh, terakhir kapan dia melahirkan? Terakhir 3 bulan lalu. 3 bulan lalu, ya? Iya. 3 bulan lalu. Depe anakan so habis semua? Depe anakan yang kalu ini kurang ini, no, Po. Kurang yang tiga ini. Ndak, yang 3 bulan lalu punya? Iya, mati. Mati semua. Oh, itu yang mati semua, kang? Iya, kalau menurut dokter, terlalu gode, kata. Terlalu gode. Iya. Torang talanggar, apa, forsir depe makang. Iya, sebelum se pacak, dia sudah se pacak, memang so agak gode sekali. Oh, jadi kalau pitbull betina, kalau dia so mo hamil, musti kase kurus dia badang, atau? Maksudnya kalau dia so mo lup dang, Po. Oh, so mo lup. Oh. Pas mo se pacak, lebih bagus jangan gode sih. Jangan gode. Iya. Oh. Kalau menurut dokter sih, Po, dari kita pe pengalaman ini, no. Jadi, depe badang musti jangan terlalu kurus, jangan terlalu gode. Iya, standar lah. Standar, ya. Oh, jadi itu depe tips. Kita baru tahu lagi. Jadi kalau dia so dapat tahu so hamil? Hamil, Po, baru push, no, itu. Baru push? Iya. Oh. Push kalsium, nutrisi. Ini depe anak semua kebanyakan keluar triko lagi? Iya, triko entero. Triko entero? Triko semua. Depe anakan triko semua. Berarti doi entero itu, ya? Triko entero. Torang lanjut ke betina sana. Ini betina warna apa ini? Ini blue tan. Oh, blue tan. Beda, blue tan ini, ya? Iya. Ini baru melahirkan, jadi badan. Oh, badang kering, ya? Iya, kering. Blue tan. Umur berapa ini, brother? Umur so mo 3 tahun lagi, Po, ini. So mo 3 tahun? Iya. Hasil breedingan sini lagi ini? Bukan, ini hasil breedingan dari Ko Fandi. Ko Fandi, Tomohon? Iya, yang punya Merli. Oh. Di sini dari umur berapa? Di sini, ini kita tukar anakan Anubis Asuri. Oh, tukar, tukar dua. Oh, jadi memang kalau habis melahirkan begini, dorang pe badang habis? Habis. Semua memang rata-rata setiap. Rata-rata. Ya, kayaknya ngoni yang awam bilang, "Nyanda kase makang." Padahal ini Padahal depe anakan kok so laku semua, Po. Laku semua, iya. Keluar semua? Dia keluar 10 ekor, dua ekor mati pas melahirkan. Dua ekor mati pas melahirkan. Tiga ekor mati pas parvo. Kena parvo sih. Aduh, parvo sakit sih kalau parvo. Biasanya tuh dia habis melahirkan begini mo se fit ulang pa dia berapa lama? 3 bulan lah. 3 bulan, ya, baru dia pe badan bale ulang sama yang dulu, ya. So keluar semua depe anak. Terlambat. Ini vlog terlambat berarti. Depe anak so laku semua. Minggu lalu pas kok dorang datang ambe dua-dua. Satu ekor, baru depe besok lagi dorang ambe satu ekor. Satu ekor. Warna-warna apa? Keluar tiga black tan, satu red tan, satu putih sama dengan sana juga, tapi tricolors juga. Depe papa yang? Depe papa Anubis. Anubis lagi. Oh, memang Anubis semua dia bagi di sini yang betina, ya? Memang, ya. Pukul rata dia, pukul rata dia, playboy. Berarti memang ini kalau di, apa, kerajaan, raja kan banyak selir. Depe raja di sini Anubis. Jadi itu vlog torang di Israel, apa? Pitbull Kennel. Israel Pitbull Kennel. Kalau ada kennel-kennel yang bagus di daerah Sulut, pitbull tentunya, jangan dulu yang laeng-laeng, karena kita suka pitbull, ngoni boleh komen di bawah, alright? Dan ada nomor, brother, kalau ada anakan tuh apa kan, atau Facebook atau Instagram kan jaga update di sana toh? Ada. Apa depe nama Instagram? Kalau Instagram cuma rian.lompoliu. rian.lompoliu, kalau Facebook? Facebook cuma Rian Lompoliu juga. Rian Lompoliu juga. Semua update di situ kalau ada anakan baru. Iya, ada. Tahun ini rencana mana lagi kalau tahun ini yang mau produksi? Rencana kalau tahun ini, ini kurang tunggu ini lup, Po. Yang mana? Ini lup, Po. Oh, yang ini tunggu ini lup. Iya. Oh. So bukan depe papa berarti? Bukan. Kalau ini rencananya mau ulang pa yang jantan tu lalu, pa Tobi. Pa Tobi, oh. Iya. Rencana tahun ini? Ah, tahun ini. Pejantan, duh, bagus sekali itu, Po. Bagus sekali. Tobi itu. Depe harga pedis. Pedis depe harga, ya? Oh, jadi ngoni stay tune jo. Pa Tobi. Yang ini so mo rencana dengan yang di Tobi, apa? Yang pa Tobi, yang di Minut. Yang di Minut. Nah, jadi tunggu-tunggu jo yang ini. Pencetak Merli pertama di Sulut. Ah. Tobi pencetak warna, memang pencetak warna dia di Sulut, kalau Tobi. Oke, begitu jo torang pe video. Thank you banyak, brother Rian. Siap, kasih banyak, Po. So kasih waktu pa torang deng so terima pa torang datang di sini. Torang baku dapa ulang di konten grebek kennel-kennel berikutnya. Dadah! Jangan sedih. Jangan sedih. Biasa berapa hari aja, Pak? Paling satu cuma. Ada Opo kwa sini. Ada Opo, karena rindu-rindu pa Opo. Terus sekarang, ah? Yoi. Mana syukur? Kalau dia bilang, "Aduh, nak mau jadi," kata dia. Kalau kodok, tapi bilang ada ular kok, next mesti. Oh, kalau kodok di sini banyak, Po. Kodok-kodok lain, Po.